Dari Korea yang ke-77. Kami dari siswa SDN 41 Hulontalangi mengucapkan selamat Hari PGRI atau Guru ke-77. Terima kasih.